Kristu vdòng taq vpǿì we pèmè vnvm chvngmaq shvngbe svng pv̄m ra wvnge. Dèni nø August shvla 25 ni lvbv́n vní ni vdòng taq tuq ráshà. Dèni gvray zìwì lvtø̀ shvla vdòng taq dvdvm vjv́ng nø pvlacè nònggùn rú shvlám gvray mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 23 tut, 23 ciq kèní 26 ciq mòngkà zv̀ng taq shvlv́m wàí. Dvrá shvrarì nvng Farisirì svng Yesuí ngà nòe. Nøt vní shvlē èv̀lnøng we dvrá shvrarì nvng Farisirì namaq nø mèhøt lóngnønge, pàlv́m wani namaqí nø gòrò shvbv̀n gø, bv̀nzì bv̀nyv̀ng, zø̀ngløm gø, shvnvm dø í rì gø, 10 wv̄l kèní tiq wv̄l lòng nø gvray kaq shèrúngnøng we, dvrá lòng taq tété ring nø gvzà dvkang we, døngman dø dvràlv́m nvng dvsházālv́m nvng nøt tǿngkv́m vrv̄m we yarì svng nø rà namaqí mècv̀nnøng yvdv́ng pv̀n gø dvgárì dø tiqdvchá cv́nrà we íe. Tvrà shørshú nemànrì namaqí svmǿcøt svng nø ècìnøng nø gulaqù svng nø rà ènaqnønge. Nøt vní shvlē èv̀lnøng we dvrá shvrarì nvng Farisirì namaq nø jø̀ngjǿng ni mèhøt lóngnønge. Pàolv́m wani namaq nø kùnggwinrì vtv́nglvp wa jv̄rjv̄r wa èzv́rnøng dø nàshv́mnønge. Inìgø namaq vdòngrv́m nø vmupmvm we nvng mvpnøt dang nàdeqnønge. Farisi nemànrìá, kùnggwinrì vdòngrv́m vzv̀ng shànshan wa èzv́rnøng wekvt wa vtv́nglvp gø shèl longe a lòe. Dèni mòngkà taq dvrá shvrarì nvng Farisirì svng namaq nø jø̀ngjǿng ni mèhøt lóngnønge wa nø kàngpè Yesuí ngà nòe. Pàwalv́m wani vdòngrv́m mvdv̀m shvlē svng té nøt ètāshìnønge wa nø, nøt èwāshìnønge wa nø kàngpè Yesuí angmaq svng jø̀ngjǿng ni ngàn bǿà. Akvt tiqpv̀n, tín tiqpv̀n shvlá dvtanshìe. Mvdv̀m shvlē wa dvtanshìnøng nø jø̀ngjǿng vchvk we dv́ng svng nø nànánønge a lòe. Mvdv̀m shvlē mvdv̀mø té vchvk we shóngnøt mvré zanøt nvng laqyà shvlá dvtanshìlv́m nøngmaq shvngbe svng gvrayí shvdǿm dvshvt we dvng íe. Mòngkà ètánøng we pèmè vnvm chvngmaq shvngbe mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe gvsvng oqà.